گزشتہ 6 ماہ سے بلوچ یکجہتی کمیٹی کی قیادت کے خلاف سیاسی بنیادوں پر بنائے گئے مقدمات میں انہیں غیر قانونی طور پر جیلوں میں قید کیا گیا ہے، جن میں ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ، بیبگر بلوچ، صبغت اللہ شاہ جی، بیبو اور گلزادی بلوچ شامل ہیں، جو سیاسی کارکن ہیں، جنہوں نے صرف اور صرف اپنے لوگوں کے حقوق کے لیے بلوچستان میں ہونے والی ناانصافیوں، جبری گمشدگیوں کے خلاف آواز اٹھائی ہے، مگر اب وہ خود اس ریاستی جبر کا نشانہ بنے ہوئے ہیں۔ ابھی 7 مہینے مکمل ہو رہے ہیں کہ بی وائی سی کی قیادت کو جیلوں میں بند کر دیا گیا ہے اور ان کے مقدمات میں دانستہ تاخیر کا شکار بنایا جا رہا ہے۔ گزشتہ 6 مہینے سے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے اب تک اپنی کوئی ایک بھی رپورٹ عدالت میں پیش نہیں کیا ہے اور ساتھ میں عدالت بھی بار بار ڈیڈ لائن بڑھا کر اس قسم کی عدالتی ناانصافیوں اور زیادتیوں کو جاری کیے جا رہے ہیں۔ گزشتہ 6 ماہ سے طویل جسمانی ریمانڈ کے بعد ایک بار پھر بی وائی سی کی قیادت کو کوئٹہ ہدہ جیل میں منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں عدالتی ریمانڈ کے نام پر ان کے قید کو بار بار بڑھایا جا رہا ہے۔ اور اب المیہ یہ ہے کہ جیل انتظامیہ نے بی وائی سی کی قیادت کو بتایا کہ ان کی آئندہ ہونے والی سماعتیں عدالت کے بجائے جیل کے اندر ہوگی اور سیکیورٹی وجوہات کا بہانہ بنایا گیا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اس قسم کے اقدام ان کی بنیادی انسانی اور قانونی حقوق کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ جیل کے اندر سماعت کا مطلب ہے کہ اب نہ ان کے اہل خانہ وہاں پہ موجود ہوں گے، نہ وکلا، نہ کوئی صحافی موجود ہوگی، تاکہ جو بھی عدالتی کارروائی ہوگی، وہ عدالتی کارروائی اور تمام فیصلے اپنے مرضی سے کیے جائیں۔ اور ان سب میں سب سے زیادہ تشویشناک صورتحال بیبگر بلوچ کی ہے، جو پہلے سے ایک معذور شخص ہیں اور شدید بیماری میں مبتلا ہیں۔ ڈاکٹرز نے ان کی فوری ٹریٹمنٹ کا کہا ہے، لیکن جیل انتظامیہ نے ابھی تک ان کو کسی قسم کی کوئی ٹریٹمنٹ نہیں دیا ہے۔ یہ صرف اور صرف سیاسی کارکنوں کے خلاف انتقامی کارروائیوں اور لاپرواہی نہیں ہے، بلکہ انسانیت کے تقاضوں کی ایک سنگین خلاف ورزی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ فیئر ٹرائل کا حق سب کو حاصل ہے اور بی وائی سی کی قیادت کو بھی حاصل ہونا چاہیے۔ اس قسم کے ٹیکٹکس سے صرف اور صرف ہمارے ساتھیوں کو طویل عرصے تک جیل میں رکھنے کی ایک کوشش ہے اور حالیہ سماعت جیل کے اندر بند دروازوں کے پیچھے ہوئی ہے اور ریمانڈ میں مزید 10 دن کی توسیع کر دی گئی ہے اور بعد میں ان کے فیملیز کو انفارم کر دیا گیا ہے۔ کراچی میں بھی اسی طرح ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کی کیس کی سماعت کی توسیع کی گئی ہے اور بہانہ بنایا ہے کہ عدالت میں اسٹینوگرافر موجود نہیں ہے۔ ان تمام باتوں سے یہ صاف ظاہر ہو گیا ہے کہ ان کے فیئر ٹرائل میں ڈیلے ٹیکٹکس کو اپنایا جا رہا ہے اور بلوچ عوام کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ بلوچستان میں مظلوموں کے لیے انصاف موجود ہی نہیں ہے اور ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ کس طریقے سے سیاسی کارکنوں کو غیر قانونی طور پر جیلوں میں رکھ کر یا پھر کس طریقے سے ان کے خلاف ریاستی جابرانہ طریقہ کار کو اپنایا جاتا ہے۔ ہم تمام ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز، تمام انسانی حقوق کے کارکنوں، سول سوسائٹی اور تمام مکاتب فکر کے لوگوں سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اس سنگین صورتحال کے خلاف آواز اٹھائیں اور شفاف عدالتی کارروائیوں اور قانونی انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنے کا مطالبہ کریں اور بی وائی سی کی قیادت کے ساتھ انصاف کرنے کا مطالبہ کریں۔ شکریہ۔